Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e fonoaga he tau lilifu ekepule kua fakahoko i ne afi. Kua kamata mo e tuku atu e tau fakatufono tohi fakalatalata ma e puipuiaga pā he tau siviaga pō mo kona 2013. Ha kua nākai nofo e lilifu Palemia ke he motu kua tuku atu ai ke he hagai Palemia ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli. Kua fai magaaho ne fakatutala ki ai ka e tuku atu ke he fonoaga ke vili ai e totouaga fakamua, toko 12 ne kua talia mo e ua ne nākai talia. Kua talia he fonoaga ke liuaki atu e fakatufono tohi fakalatalata nei ke he komiti hakahaka, to maeke ke liuaki mai mo e ha lautolu a tau fakakiteaga mai he tau kumikumiaga. Ne matutaki atu ke he tau fakatutalaaga ke he pepa ke lata mo e fatifatiaga tupe fakagahua mo e tupe moua he faahi gahua ulu tohi mo e tau tupe tokiofa ke lata mo e 2013 ke he 2014, ne kua fakaholo atu foki ke he fonoaga ka hau, ha kua nākai nofo e Ikipule he Tupe ko e lilifu ko Toke Talagi. Taha foki e tau tohi hokotaki kua tuku atu mai he fonoaga Pacific Parliamentary and Political Leaders Forum ne fakahoko ki Niu Silani. Ko laua e tau lilifu ne hohoko atu ke he fonoaga nei, ko e lilifu ko Vaiga Tukuitonga mo e lilifu ko Talaititama Talaiti. Kua fakamooli mo e talia he fonoaga e hokotaki nei mo e tau fakakiteaga mai he tau lilifu nei. Ke he tau kupu pulega, kamata mo e kupu pulega he ekepule motu ko Crossley Tatui, ne pehē kua lata ke fakatoka e totogi 100 tālā he tulā, he afi mamafa D6 ka foa e tau palau. Ne tuku atu ke he viliaga mo e toko 13 ne kua vili ke lata mo e kupu pulega, ka taha ni ne totoko. Kua kautū e matakupu pulega nei. Ko e kupu pulega he ekepule lilifu ko Terry Coe, kua lata he Fono Ekepule ke malikiti hake e tukuhau he tapaka ke maeke ke fakafua he 20 e tālā he taha e pekete, lauia ai foki e tau faga tapaka kehekehe. Vili e tau lilifu, tokoua ni ne omoi e kupu pulega, tokovalu ne nākai talia, mo e tokoua ne nākai vili. Ko e mena ia kaumahala e kupu pulega. Ko e kupu pulega he lilifu ekepule Hakupu, ko e lilifu ko Young Vivian, kua tuku atu ke taute he fakatufono e tau telefoni ma e tau maaga ko Hakupu mo Vaiea, to hoko mai e vahā Kirisimasi. Toko 11 ne kua omoi e kupu pulega nei, nākai fai ne totoko. Kautū e kupu pulega nei. Ko e tolu foki e kupu pulega he lilifu ko Terry Coe, ka e uta kehe ni e ia e ua, ka e tuku atu taha. Ko e kupu pulega ia, kua lata he fale fakafua kava, ko ia ni ne kua tonuhia ke tamai mo e fakafua atu e kava ke he tau mau koloa ne fai laisini ke fakafua kava hinei. Ne fakatutala mo e vili ai, tokoono ne kua omoi e kupu pulega, tokofā ne totoko, mo e tokoua e lilifu ne nākai vili, kua kautū e matapulega. Ne fakaoti e fonoaga mo e amaamanakiaga ke liu ke fono, ke he faahi tapu ke tolu aki e mahina ha Novema, kaeke kua fakamau he lilifu Palemia mo e fakatonu fono e aho ke fono ai. Kua fakaoti tuai e taha he tau mamatua pulotu he motu mo e gahua takitaki ke he faahi fakaako tama, mo e tau gahua fakatufono he 40 e tau he gahua ia ki ai. Pehē e takitaki he matakau pule gahua he fakatufono ko Tina Tukiuha, kua amanaki tuai e matua fifine ko Janet Tasmania ke fakaoti haana gahua ke he mahina nei ha Oketopa. Ko ia kua moua e pū gahua nei ke takitaki e faahi fakaako tama ko Mrs Bertha Togahai. Amanaki a ia ke kamata he aho 1 ia Novema. 5 e tau kua mole ne kamata e matagahua IWRM ke leveki mo e taute e tau fakaholoaga ke lata mo e vai he motu. Lahi e tau gahua mo e mahuiga foki kua taute tumau, ke tumau e mitaki mo e fai vai a Niue ne fakamatapatu ke he faahi vai he motu, ka kua fakaoti tuai ha kua oti e tau tau kua fafati mo e tau tupe kua fakatoka ke lata mo e fakaholoaga ia. Ko e aho i ne afi ne fakahoko taha fonoaga ke fakakite e tau fakaholoaga ki lalo hifo he tau gahua vai, pihia ke he matutakiaga mo e falu a tau fakaholoaga he motu, onoono atu foki ke he tau lekua tupu fakaofo mo e hikihikiaga he matagi. Lahi foki e tau fakaholoaga nei ke fakaako mo e fakaohooho e tau fānau aoga ke mailoga e fakaaogaaga mo e mahuiga he vai ke he motu. Ko e fakaholoaga IWRM ne moua mai ha ko e fakaholoaga IWP, ne kitia foki ua e vala tahi kua pā ai, mo e kua hafagi foki ha Alofi Tokelau he mahina kua mole, he 7 e tau he pā. Ko e taha he tau motu lalahi he lalolagi ko Saina kua amanaki ke fono mo e tau takitaki Atu Pasifika ki Saina he faahi tapu ka hau. Kua kitia foki e hikiaga ke he tau fakaholoaga ha ko e fakamua a nei ke fakahoko taha fonoaga pehē nei, ke fakahoko ki Saina, ha kua laulahi ke he tau fonoaga mo e tau takitaki Pasifika ke he tau tau kua mole, ko e fakahoko nī ka oti e fonoaga he tau takitaki Atu Pasifika, ke he Pacific Island Forum. Ka ko e fonoaga nei kua amanaki ke fakahoko he aho 9 ia Novema ke he taone ko Guangzhou. Ko e tau amaamanakiaga ke fakakite foki he motu ko Saina e malolō ha lautolu ke he tau gahua. Ko e tau hokotaki he pepa ko e Island Business, kua pehē, kua amanaki foki a Saina ke fakailoa e tau tupe kaitalofa, kua maeke e tau motu he Pasifika ke tohi ole ki ai, kua fuafua ko e 1 e piliona tālā Amelika. Kua onoono lahi e tau motu he magaaho nei, ka e mua atu ke he tau motu kua tumau ke lagomatai e Pasifika ko Ausetalia, Niu Silani mo Amelika. Ko e takitaki he motu ko e Lilifu ko Toke Talagi, kua amanaki a ia ke hoko atu ke he fonoaga nei, mo e falu he tau hukui mai he fakatufono. Amanaki ke fakalaulahi e tau manatu ha Niue kua moua mai he fonoaga nei ke he faahi tapu ka hau. Ko e fakaholoaga ke fakapalepale e tau malolō he tau fuata, ke he tau fakaholoaga ke gahua fonua mo e futi ika, ne kua mulimuli fakatote ha ko e tokologa lahi he tau tagata mo e tau higoa kua fakatū. Kua kitia ke he tau tau e tupetupe ha kua kitia ko e laulahi he tau tagata gahua fonua, kua momotua tuai mo e nākai mahuiga e tau fakaholoaga gahua fonua mo e atuhau fuata. Ka e kitia ke he tau fakaholoaga nei ke fakakite mo e mailoga e tau malolō he tau fuata, liga to fai onoonoaga foki e tau fuata ke fakamalolō ke he tau puhala gahua fonua mo e takafaga, mo e puhala moua kai, pihia foki ha ko e taha nā vala he moui he tagata Niue. Kitia foki e malolō he tau patu fuata ke he tau feua takafaga ika, mua atu ha kua loga lahi e tau fetoko futi ika he motu. Ko e fakatokaaga he faahi gahua fonua ke he magaaho fakapā, he oti e fakatū higoa, ke fakailoa mo e tufa e tau palepale ke he aho fakatātā he motu ke he magahala fiafia pule fakamotu. Ka e kua kitia, kua tokologa lahi e tau higoa mo e fai magaaho e komiti gahua, ke kumikumi mo e fifili ai a lautolu ne kua lata ke moua e tau palepale nei. Ko e tolu e veveheaga kua paleko atu ki ai, fuata makaka he gahua fonua 2013, fuata takafaga ika he 2013, fuata ne kua mahifi ke he tau gahua fonua mo e takafaga ika ke he tofia 2013. Kua liu fakatutala ke he ha ua mo e fai taliaga ki ai, to taute e fakaholoaga pauaki ke tufatufa mo e fakailoa a lautolu ne kua kautū. To fakahoko ai e fakaholoaga nei ke he fale tolu i Makini he matahola 9 a pogipogi. Amanaki ke kitia ko hai a lautolu e tau fuata, ne kua makaka lahi ke moua e tau palepale nei. Fakahiku ke he tau vala tala tutupu, kua liu tuai e matutaki e matagahua ke lata mo e tau kave hila mo e tau telefoni ke he maaga ko Mutalau. Kua taofi fakakū he tau magaaho kua mole ha kua fakatali ke hoko mai falu tau keipolo he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ne kua moua mai he vakatoga he faahi tapu nei. Ko e faahi tapu nei kua kamata gahua ke fakaoti e fakatoka ke he tau kave hila he maaga ko Mutalau, ka e ha ha i ai foki nī falu tau kakano kua tō tua fakatote e matagahua. Talahau e ia ne takitaki e fakaholoaga, kua mailoga foki e uka ke he tau magaaho kua hohoko atu ke he tau loto maaga, ke fakatokatoka oti e tau kave hila, keipolo telefoni, mo e lali foki ke aua neke lauia e tau paipa vai. Ko e lali ke taute lagataha e matagahua, ka e kehekehe e tau lālā faahi gahua ne kua kau fakalataha ki ai. Kaeke kua hoko ke he tau matakavi ke he tau vahāloto he tau maaga to mukamuka e gahua, he talahau e ia. Nākai mahino ke he magaaho nei ko e fakatokatoka katoatoa e matagahua nei ke he magaaho fē, ka e mailoga kua teitei oti tuai foki e tau nei. Ko e mena ia kua lata nī e tau tagata ke fakahautoka mua atu ke he tuaga he tau puhala tū, ha kua keli hake ke lata mo e matagahua nei, to maeke lā ke liu ke tā sila lagataha, kaeke kua oti e matagahua nei. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu, ka e fakailoa atu foki, ko e aho a pogipogi, kua amanaki ke kamata ai e magahala ne fakahigoa ko e magahala afā. Tumau nī e faahi fuafuaaga matagi, mo lautolu ne gahua ke he komiti, ke hataki ke he tau tagata, ke nonofo mautali.